Buiti weyu, niduheñu. Mábuiga niña au, Juan García, hun lidan libuidun liri Wabureme Hesukrístu. Ru humá 15 minutu nun lun haganbuni Lumalali Inarüni uguñe. Agunbiraha numuti lun haganbuni lídangiñe hamalali asayahatiña ha wámabaña uguñe. Lárigiame lagumuchun aturiahani le, nariñaguba hun ida luba lan hasubudirun masi luagu programa le. Seremei waña bun, Nabureme, aban wéiyaasu más luagu wahalaya le, aba ladüga garati le, Bungiu Baba, lun gayarabei lan wafarenhabei lan dimurei le hama ha aganbahabadiwa. Binibei lubeiti le lubéi laganbahaña, Nabureme, binibei sun wügüri ha yabei lau dabula garara le, Bungiu Baba, lidan lubuidun weyu le uguñe. Seremei waña bun, lesi wagun, Bungiu Baba, lun gayarabei lan babiniba to lan ka aban wádangiñe, binibaña ha aganbahabadiwa, lidan liri Hesukrístu Wabureme. Ítarala. Niha bani programa Lumalali Inarüni uguñe. Niha arufudahani le uguñe le lunbei lanügün fulasu ya lidan uburugu magadi le líchugubei Wáguchi Bungiu woun. Gama lumoun, waganba luagu dimurei le mebereseni. Ayé, niha aban dimurei le lañaweiña ha lidan hagaburi saragu Garinagu. Gádei lumuti héibugun saragu gürigia ani gíbetimaati ayeirati. Klasi saminaü le, guele. Gama lumoun, wariha tidan garüdia anhein buidu lubéi, anhein wuriba lubéi, ka ba lan tima émeri wíchigagüda houn wíbirigu Garinagu lun wagidun mebereseni wawariagua luagu saragu katei. Kei amuñegueinarügü lubéi burí katei tarufudahan garüdia. Gama lumoun, súnwandan tugiba lan dundehawa lubugu dimurei le gádanbadu. Wígirali asayahati José Diego lidan ubadu lan lawalihani le lun wafurenderuba lan saragu lidan. Lidan Ariñawaguni luéinamu 11 liñügüri 12, aba tariñagun lererun Súntigabafu ítara: Ha salufuribaña wuribati hadimurehan hawagu hamadagu, gürigia ha buídubaña manitiña. Salufuribaña. Salufuri. Asalufuribaña. Bueno, lebegi luagu mebereseni. Le dimurei le lidan menosprecio, ya. Precio, ligía. Y lidan Garifuna gayaraati wadeirun, mama ba lan súnwandan wadeiruni dimurei le mebereseni. Pero aban gürigia le mebereseni, kei guagu aban gürigia le salufuribei. Wuribatu ligaburi. Exacto. Mousa. Gíbetu tuiba igaburi luagu. Ligía mémeti waweita ya niha lererun Bungiu woun ya ora le, le lan salufuribei wuribati ladimurehan hawagu lumadagu. Moun lumuti ebeti ítara luba lan katei le. Gama lumoun súnwandan warihini gürigia ayanuha wuriba hawagu hamadagu. Pero gama lumoun katei mini lubéi ladügüni waliya. Ka uagu lasusereda? Ka uagu lasusereda? Ka uagu hayabin gürigia lun gawarabei lan hayabinba lan lun hadimurehan wuriba hawagu gürigia? Gíbeti mini lan lira. Aban lídangiñe lun gawarabei lan híchugubadibu lan wuriba hagibugiñe ha híbiri. Aban lídangiñe giñe lun gawarabei lan hanügagüdübadibu lan busiganu hagibugiñe ha híbiri. Anihein giñe aban dimurei gawaraati woun wadei wariñaguni dan le lachülürün aban oura líchugumeme gürigia mabahüdüni lun gürigia o luagu gürigia lira. Sunti le ñǘbinti lun gawarabei lan lanügüba lan wuribani hadan gürigia, hadan guagu gürigia hamuá. Mebereseni. Afiñe giñe, gayara lan giñe wariñagun kei luagu gürigia lan híbiri lan hara, kei le mafalabaña adügei le hadügübei. Aba hadimurehan giñe wuriba buagu. Sunbei le. Ok, pero aganba bumuti dimurei lira, aba lariñagun hawagu umadagu. Umadagu, yunti hama, asaminatina luagu yuha lan bun, barüdü aban inebesei lun bumadagu. Ladüga bumada Bumada ligía ladüga adüga lan buiti buagu, o adüga lan buiti, o adüga lan buiti luagu. Ladüga niñe lumuti ura guagu lidan katei. Pero le salufuribei, ladimureha wuriba hasta luagu le adügüti buiti luagu. Salufuritu. Bueno, gayaraati wanengu, le ladügübani le, mama gile lau umada le timatima. Porque gayaraati liabin gürigia bumu, nurengu bun. Numei ora le lubaroun bun, gamada guado. Yo, basubudirubei lau léibugun tan, lau ligaburi bumagua, anhein lau ñein lubéi linarün umadaguaü. Wagaba lebu, mo lalo, lidan lan neheni le, mosu lóunigagu gürigia lungua hawéi ha salufuribaña. Bagiati le yarafadu buma lau amu saminaü, lun gayarabei lan lasubudirubadibu lan, ka lan béibugubei, ka lan badaagubei. Ani, anhein gürigia le meme gimugaü. Gimugaü. Hayafaduba bun, lun gayarabei lan heiya haida luba lan hagadi unibu. Ilawei babaña, dandu hagibugiñe ha híbiri. O kei baü, lidan amu wena. Mama sun le umadü lan, lun umadü. Lun umadübei lan. Ítara liña wariñanuha luagu katei lira giñe, saragu katei, gama lumoun, mosu giñe warihini lidan libagari aban gürigia le salufuribei, de que masanditi ni kata luagu le ladügübei bun amu. Ani úati ni kata lun gawarabei lan lasakürüba lan luagu ladüga ligía ligundanbei. Lidan le lawinwanda ligía lánibei, mama yabi buiti lun gawarabei lan lasakürüba lan ladügübei, mabien gúndaarügübei, ladüga gúndaarügü, ladügüni bun, ladüga. Mabien sanditi gúndani dan le ladügübei. Dan le lagürishagu. Ómugati dan ágila. Dan le lagürishagu amu. Gürigia salufuri ya, adiha pasa. Mebereseni. Mebereseni. Ladüga ítara liña katei le kei le aubei, awanha lan adimurehadibu lidan lubuidun, lidan file. Luagu, lidan lubuidun weyu le hawagu gürigia ha salufuribei igaburi. Gürigia le salufuribei igaburi, mebereseti lau ni kata. Adia, agürinwa le, le lubéi lagürinsaguni, mebereseti. Afara le, le lubéi lafaruni, mebereseti. Gádei le, le lubéi lagádeguni, mebereseti lau. Ni lougua mebereseti. Ni lougua. Ani gama lumoun susereti, pero dan le ladimurehóun lau dimurei le, ladimureha, hadimurehóuniwa wuriba hawagu umadagunu, añahein gürigia hechuti lau katei le kei buri aubei, bareinga ya gei biri. Aye lun gawarabei lan buidubaña lan buma, íchiga amu lidan wuribani. Ligíati wabei tariñaga lererun Suntigabafu luagu gürigia hama salufuritiña ha. Ladüga lubaragiñe hábunagu katei buiti, sino que güringuagütiñu lubuidun anaguniurua hadan gürigia guandei. Súnwandan houchurei buidu lau liri amu. Lidan liri amu. Lidan liri amu. Susereti le, gürigia ha aganbabadun oura le, ha añahabei arihei le awanhabei adüga, subudi hamuti luagu añahein lan gürigia ítarati. Sun wagía, eiha wamaali geyegu, añahein geyegu wau. Gama lumoun, mosu wóunigagu woungua saragu dan luéi le salufuribei. Porque úati buiti layumaha. Sun le lumuti wagaragua ñein salufuriti. Ítara liña. Sun le geyegubei wau súnwandan ñein lan salufuriti. Gama lumoun wagía guánarügü mosu wóunigagu woungua luéigiñe wágauba lan lau salufuri lía. Y lun gayarabei lan wábunagubei lan wádangua, ladüga le gíbeti lan lugudina salufuri. Pero gama lumoun, oura le, sansihali saminaü, furendeihadua, alufudahaña Bungiu, aniha Bungiu hadan saragu gürigia uguñe weyu, lun gayarabei lan lalufudahaba lan lun mamaba lan lau saminaü lía wabagarida, mamaba lan lau wawinwanda, y lun le lisandi aban, lisandibei giñe le aban, le ligari aban, ligarigubei lan giñe le aban, niduheñu. Anhein lubéi lidan oura le aganbei arufudahani le, anhein lubéi geyegutiña bau, eiha bumuti de que salufuri lan habagari, bueno, bunbiahatua bun lun gayarabei lan bayumuragubei lan hawagu gürigia ha. Y lun barihibei lan bungua de que anihein lan sandi le geyegu wau súnwandan, pero gama lumoun anihein aban Bungiu sielu, le lubéi líderagubadiwa lan. Ani bayumwaatiwa lubéi lidan, agunbiraha numuti lun báluahabei lan Hesukrístu, lun gayarabei lan besefuruba lan isansi lámugaun Hesusu banigi. Binilaü Bungiu, niduheñu, le numuti hadiáguba hungua lidan lubuidun weyu. Ítara.